کاٹھ تھوٚپ نِمو اَپٲری گَرٕ، یہِ اوس نہٕ یِمَن لٲر کُلٮ۪ن ڈَکھ، یِم چھِ أڑۍ لٲر کُلۍ ہوٚکھمٕتۍ۔ نِمو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ میٛٲنۍ یوٗٹیوٗب فیملی آسہِ سٲری ٹھیٖک۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ٹھیٖک۔ آز درٛاے أسۍ یَپٲرۍ کِنۍ بہٕ تہٕ بیٚنہِ تہٕ بیٚیہِ مٔمی وارِ منٛز۔ وارِ منٛز کیٛاہ چھِ اَسہِ کَرُن، سُہ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ آز چھِ اَسہِ پھوٗل گوبی مۄنٛجہِ لاگنہِ، پھوٗل گوبی بنٛد گوبی، وٕچھو کوٗتاہ کیٛاہ واتہِ ٹایم۔ سورُے یِیہِ لاگنہٕ، اوٚڑ یِیہِ لاگنہٕ، سُہ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ فی الحال وٲتۍ أسۍ أکِس وارِ منٛز، ییٚتہِ چھِ اَسہِ پھوٗل گوبی بیول ترٛوومُت تہٕ بنٛد گوبی بیول ترٛوومُت۔ نِمو أسۍ ییٚتی کٔڑِتھ مۄنٛجہِ ٹَپھ کھنٛڈ تہٕ شیرو لٲگِتھ۔ أڑۍ چھِ اَسہِ راتھ لٲگمٕتۍ، أڑۍ شیرو آز لٲگِتھ۔ یِم منٛز چھِ یِم بَجہِ بَجہِ مۄنٛجہِ کَڑنہِ، یِمَن موٗل تہِ اَصٕل آسہِ۔ گۄڈٕ چھِ پٮ۪وان یِمَن آب ترٛاوُن، پَتہٕ کَجہِ اَصٕل پٲٹھۍ، کۭژاہ کیٛاہ آسَن اَسہِ ضوٚرَتھ، تِم تھاوو ٹَپَس منٛز تہٕ تِم نِمو تہٕ شیرو لٲگِتھ۔ توٚتام اگر چینلہِ پٮ۪ٹھ کانٛہہ نوٚو چھُ آمُت، چینل کٔرۍزیو سَبسکرٛایب۔ بیٚیہِ اگر فیس بُکَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ میون ویٖڈیو چھُ وٕچھان، فیس بُک پیج تہِ کٔرۍزیو ضروٗر فالو۔ بیٚیہِ روٗزِو ویٖڈیو وٕچھنَس سۭتۍ سۭتۍ ویٖڈیو لایِک، شِیَر، کَمٮ۪نٛٹ کَران۔ پنٛنہِ جایہِ ہُنٛد ناو ٲسۍزیو ضروٗر وَنان، تُہۍ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھِو میون ویٖڈیو وٕچھان۔ وۄنۍ مۄکلاے أسۍ یَپٲرۍ کِنۍ یِم مۄنٛجہِ کٔڑِتھ، شیرو یَتھ ٹَپَس منٛز بیٚکِس وارِ منٛز نِتھ، تٔتی چھِ اَسہِ لاگنہِ۔ ییٚتہِ چھَنہٕ اَسہِ لاگنہِ کینٛہہ، ییٚتہِ چھِ سٲرٕے وٲر بنٛد فصلَس تَل۔ تَتہِ چھِ اَسہِ روٗد سۭتۍ گٔیے ٹماٹر کُلۍ خراب، دال گٔے خراب، تِمَے شیرۍ اَسہِ کٔڑِتھ۔ تٔتھی زٔمیٖنَس شیرو أسۍ یِم پھوٗل گوبی تہٕ بنٛد گوبی لٲگِتھ۔ تُہۍ وٕچھِو اَتھَن کُس حالت گٔے۔ اَتھ پیوٚو اَسہِ گۄڈٕ آب ترٛاوُن تہٕ تَمہِ پَتہٕ پیٚیہِ اَسہِ یِم کَڑٕنۍ۔ یَتھ وارِ منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھُ، سُہ تہِ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ روٗد پیوٚو واریاہ، روٗد سۭتۍ گوٚو نۄقصان۔ یُس تہِ وارِ منٛز فصل ٲس ترٛٲومٕژ، سُہ پیٚیہِ لَرِ سٲرٕے تہٕ پَتہٕ گٔے خراب۔ پَتہٕ پیٚیہِ اَسہِ کَڑٕنۍ شِملہ مَرژٕوانٛگَن کُلۍ، ٹماٹر کُلۍ، لٲر کُلۍ، سٲری گٔے خراب۔ اَسہِ شیرۍ سُہ سٲرٕے فصل کٔڑِتھ، وۄنۍ ترٛاوو أسۍ نٔو نٔو فصل تَتھ۔ یِم گٔے لٲر کُلۍ، یِم چھِ ییٚتٮ۪تھ پانٛژھ شےٚ لٲر کُلۍ، یِم تہِ چھِ کٔڑِتھ شیرٕنۍ، کیٛازِ یِم تہِ چھِ مۄکلیمٕتۍ، یِم چھِ لیٚدریمٕتۍ تہٕ ہوٚکھمٕتۍ چھِ، روٗدٕ سۭتۍ گٔے واریاہ خرٲبی۔ وۄنۍ درٛاے أسۍ ہۄتھ وارِ منٛز، آے أسۍ بیٚکِس وارِ منٛز۔ ییٚتہِ چھِ اَسہِ أڑۍ بنٛد گوبی لٲگمٕتۍ، پھوٗل گوبی لٲگمٕتۍ، وٕنہِ چھِ أڑۍ لاگنَے۔ مۄنٛجہِ ٹَپھ اوٚن اَسہِ کٔڑِتھ۔ وۄنۍ چھَس بہٕ مٔمی اَکھ اَکھ موٚنٛڈ دِوان، یِم چھِ پٮ۪وان واریاہ تٔنۍ لاگٕنۍ۔ یوٗتاہ یہِ توٚن آسہِ، گوٚن آسہِ نہٕ کینٛہہ، تیوٗتاہ چھِ اَتھ پَتہٕ پھوٗل گوبی تہِ اَصٕل بٔڑۍ گژھان۔ اِسلیے چھِ پٮ۪وان اَتھ منٛز واریاہ گیپ تھاوٕنۍ۔ پھوٗل گوبی چھِ ییٚتہِ موقعہٕ روزان بَڑنَس۔ وۄنۍ چھِ مٔمی یَپٲرۍ کِنۍ لاگان، وۄنۍ چھِ یِمَن آب تہِ ترٛاوُن۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن برکت یَتھ فصلَس، یِہٕنٛدۍ قٕسمَت آسہِ تِم تہِ کھٮ۪ن تہٕ أسۍ تہِ کھٮ۪مو۔ بیٚیہِ ہاوٕ بہٕ پنٛنہِ ویٖوٲرسَن تَمہِ دۄہ تہِ، ییٚمہِ دۄہ أسۍ یہِ پھوٗل گوبی کَڑو، یِم کۭتیٛاہ بٔڑۍ آسَن گٔمٕتۍ تہٕ یِم کۭتیٛاہ اَصٕل آسَن، یِم کۭتیٛاہ صاف چھِ آسان۔ سُہ ویٖڈیو ہیٚکِو تُہۍ تیٚلہِ وٕچھِتھ، ییٚلہِ تُہۍ چینل سَبسکرٛایب کٔرِو۔ اَتہِ لَگیو تۄہہِ پَتہ بہٕ کُس ویٖڈیو چھَس بَناوان پنٛنہِ ویٖوٲرسَن خٲطرٕ۔ وۄنۍ چھِ مٔمی لاگان، بہٕ ترٛاوٕ اَجَن مۄنٛجَن آب تہٕ پَتہٕ ترٛاوِ بیٚنہِ پانَے۔ واریاہ کٲم چھِ وارِ منٛز آسان، آز شیرو أسۍ یہِ کامہِ ہنا کٔرِتھ، بیٚیہِ تہِ کیٛاہ آسہِ کَرُن، سُہ تہِ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ یِم چھِ ہایبرٛڈ پھوٗل گوبی مۄنٛجہِ، اللہ تعالیٰ کٔرِنَس برکت۔ ییٚلہِ یِم اَصٕل بٔڑۍ گژھن، پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ لاسٹَس پٮ۪ٹھ، ییٚمہِ دۄہ أسۍ یِم کَڑو۔ میٛٲنۍ ویٖوٲرٕس وٕچھَن تَمہِ دۄہ تہِ پھوٗل گوبی کۭتیٛاہ بٔڑۍ آسَن گٔمٕتۍ، یِم کۭتیٛاہ صاف آسَن، یِمَن ما آسہِ کیوٚم، یِمَن ما آسہِ کینٛہہ، تہٕ بٔڑۍ کۭتیٛاہ چھِ یِم گژھان۔ خۄش چھِ گژھان، ییٚلہِ أسۍ پھوٗل گوبی پَتہٕ اَتھَس منٛز چھِ رَٹان۔ وۄنۍ مۄکلٲے اَسہِ پھوٗل گوبی مۄنٛجہِ تہِ لٲگِتھ، بنٛد گوبی تہِ لَگٲے۔ یَتھ ایریاہَس لَگٲے اَسہِ سٲرسٕے، اللہ تعالیٰ کٔرِنَس برکت، کیٛازِ یَتھ لوٚگ اَسہِ اَکھ دۄہ سنٛبھالنَس، یَتھ زٔمیٖنَس۔ یَتھ ٲس اَسہِ دال ترٛٲومٕژ، ٹماٹر کُلۍ ٲسۍ، تِم ییٚلہِ سٲری خراب گٔے تہٕ پَتہٕ کٔڑۍ اَسہِ تِم نٮ۪بَر۔ یِم پھوٗل گوبی چھِ اَسہِ أڑۍ راتھ لٲگمٕتۍ، أڑۍ چھِ آز لٲگمٕتۍ۔ اَکھ اَکھ سَگ چھِ اَسہِ یِمَن تِژے گرِ ترٛوومُت، کَمی کَمی، کیٛازِ زٔمیٖن تہِ ٲس أدٕر۔ پَتہٕ چھِ یِمَن دۄیہِ دۄہہِ بیٚیہِ ترٛاوُن آب، تَمہِ پَتہٕ چھِ یِمَن پَتہٕ پانٛژَن شٮ۪ن دۄہَن پَتہٕ دَم دیُن، تَمہِ پَتہٕ چھِ بیٚیہِ پٮ۪وان آب بَرُن، پَتہٕ چھِ پٮ۪وان یِمَن ژوٗر کَرُن۔ أتۍ چھِ ژوٗر سۭتۍ چھِ زٔمیٖن یَلہٕ تہِ روزان، بیٚیہِ چھِنہٕ گاسہٕ تہِ یِوان کینٛہہ۔ سانہِ وارِ منٛز چھِنہٕ زیادٕ پَہنَس گاسہٕ یِوان کینٛہہ، میٛانہِ ویٖوٲرسَن آسہِ نہٕ گاسہٕ نظرے گژھان کینٛہہ سانہِ وارِ منٛز۔ فی الحال تٔتی تھاوُن تیٚلہِ۔ پَتہٕ زالو، گژھِ نہٕ حالَس پھَکھ، أتی بَنہِ سوٗر، صُبحَس لَگہِ پَتہٕ واریاہ۔ تُل ژٕ پَنٕنۍ یہِ۔ دانہِ چھُ درٛاو اَصٕل ہیٚلہِ درٛاو۔ دانہِ۔ پہاڑ آسہِ نہٕ پَکھ۔ نیٖتی لۄکٹہِ کینٛہہ، مےٚ لوٚج دَہ، پَتہٕ لَگہِ ٹٕک ٹٕک۔ آب چھُنہٕ ہوتَتھ۔ ہاے۔ راتھ تہِ گاے۔ تیٚلہِ گوٚو کھَے۔ راتھ تہِ بیٚیہِ چھُ گاے ہوتَتھ تہٕ گاسہٕ کھوٚن اَکھ کٔڑِتھ۔ بیٚیہِ چھُ اَصٕل گاسہٕ۔ ہوتَتھ گاسہٕ کھوٚن اَکھ کٔڑِتھ، تَتھ۔ رُکیا، بہٕ تہِ اَنہٕ پَنہٕ گیڈِ، صبر کَر۔ تَمہِ پَتہٕ چھِ پَتہٕ گارنہِ سبزی۔ یہِ چھِ اَسہِ وارِ منٛزٕے أنٛدۍ أنٛدۍ یِم ایٖرۍ، یِمَن وَلوو اَسہِ اَصٕل پٲٹھۍ۔ وۄنۍ تھاوو یہِ ژھۄٹھ سایڈَس کُن ہوکُن، تَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ یہِ ہۄکھِ، پَتہٕ زالو تہٕ بَناوو سوٗر۔ وۄنۍ نی اَسہِ پَنٕنۍ گیڈِ تہٕ تھٲو سایڈَس کُن۔ یَپٲرۍ چھِ اَسہِ سبزی تہِ کینٛہہ تُجمٕژ، اَلہٕ 5-10 چھِ۔ یِم چھِ اَسہِ الگ ٹھیلَس منٛز، بیٚیہِ چھِ ییٚتہِ کینٛہہ لٲر کُلۍ، أڑۍ گٔے خراب روٗدٕ سۭتۍ، وۄنۍ چھِ کینٛہہ لٲر کُلۍ بَچیمٕتۍ۔ تَتھ ؤتھۍ یِم لٲر کِلوٗ 8-10، آسنہ کوٗتاہ آسہِ، یہِ چھُنہٕ مےٚ پَتہ کینٛہہ، کیٛازِ یہِ چھُنہٕ تولمُت کینٛہہ، مگر یِم چھِ واریاہ اَصٕل لٲر۔ یِم اَسہِ بیٚکِس وارِ منٛز پٔتھٕرۍ لٲر ٲسۍ، تِم کٔڑۍ اَسہِ سٲری نٮ۪بَر، تِم گٔے روٗدٕ سۭتۍ خراب، تِم لارے زٔمیٖنَس، پَتہٕ گٔے تِمَن خرٲبی، اِسلیے شیرۍ پَتہٕ اَسہِ یِم کٔڑتھٕے۔ گاسہٕ بٲڑۍ تہِ چھِ یَپٲرۍ کِنۍ۔ مٔمی، ٹَپ نیوٗ ما گَرٕ کِنہٕ ییٚتی تھاوو؟ دَپان چھِ، یہِ نِمو گَرٕ تہٕ تیٚلہِ تھاوو شِشرا ہوکُن، صُبحس چھِنہ پَتہٕ بیٚیہِ یِمَن چھِنہ پَتہٕ بیٚیہِ سَگ ترٛاوُن۔ ییٚتی تھاوو، تھاے تیٚلہِ سایڈَس کُن یوکُن۔ پَتہٕ چھِ یِمَن بیٚیہِ سَگ ترٛاوُن، دۄیہِ ژورِ دۄہہِ تام یِمَن تاپھ کَرِ اَصٕل پٲٹھۍ۔ پَتہٕ چھِ یِمَن بیٚیہِ سَگ ترٛاوُن، نَے؟ یوکُنَے تھاوو سایڈَس کُن، پَکناو یوکُن توتہِ۔ یہِ چھُ ٹھیٖک یِمَے جایہِ۔ بالٹیٖن تہِ تھاوو ییٚتی۔ چلو تھاوو ہوکُن نٮ۪بَر کُن۔ نہ۔ یہِ چھُ ہوکُن، اورٕ یورٕ ہۄکھِ ییٚتہِ۔ بالٹیٖن نِمو گَرٕ۔ یہِ نِمو گَرٕ۔ چھُکھ تھاوو ییٚتہِ، چھُکھ تھاوو ہُمہِ جایَن۔ چھُکھ تھاوو۔ بَتہٕ چھُکھ تہِ أتھۍ منٛز۔ آب ترٛاوو یَتھ منٛزٕے۔ یہِ چھُنہٕ آب یَتھ منٛز۔ کوٗنَس کُن۔ نَتہٕ یہِ اوسُکھ گاسہٕ۔ مَکاے وَچَن حظ چھُ لوٚگمُت مَس وۄزُل گژھنہِ۔ یَتھ کیٛازِ مَس زیادٕ نٮ۪بَر؟ ییٚکیٛاہ ژٕ وٕچھ۔ اَتھ چھُ کَلَر دیُتمُت أکہِ سایڈٕ ییٚکیٛاہ۔ چھُنہ ییٚکیٛاہ برٛاوُن۔ کوٚر نہ بَرابر۔ خامہ چھُ آسان، مےٚ اَتھ چھُ زَن کَلَر آمُت دِنہٕ۔ اَتھ حظ چھُ مٔمی دیُتمُت کَلَر اوترٕ۔ اَوَے اَصٕل۔ ژیر گوٚمو، أسۍ نیروا تیٚلہِ گَرٕ وۄنۍ؟ یہِ ترٛاوو گاسہٕ بٔٹھۍ ہُمہِ جایہِ ژھۄٹھ۔ یہِ ترٛاوو ہُمہِ جایہِ۔ یِمَن چھا کانٛہہ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد کِنہٕ نہ؟ یَپٲرۍ چھِ اَسہِ لٲگمٕتۍ پھوٗل گوبی۔ یَپٲرۍ ٲسۍ اَسہِ ٹماٹر کُلۍ سٲرسٕے، تِم گٔے خراب۔ وٕچھ ٹماٹر کُلۍ کَتھ پٮ۪ٹھ چھِ تھٲیمٕتۍ اَسہِ وۄنۍ۔ یِمَن ٲسۍ ٹماٹر وۄنۍ نیٖلۍ، مگر ہورٕ اوسُکھ اَصٕل سبزار۔ وۄنۍ کٔڑۍ اَسہِ یِم گۄڈٕ ہٮ۪تھ، تھٲے یَتھ پٮ۪ٹھ۔ یِم چھِ لٔگۍ مٕتۍ وۄزلِنۍ۔ ییٚکیٛاہ، اَتھ گٔے ڈۄڈ دۄہ یِم جایَن، مطلب آز گوس دوٚیِم دۄہ۔ یِم چھِ لٔگۍ مٕتۍ وۄزلِنۍ، یِم وۄزلَن ییٚتی۔ پَتہٕ نِموکھ أسۍ گَرٕ۔ یِم تھٲے اَسہِ ییٚتی ایٖرٮ۪ن پٮ۪ٹھ گۄڈٕ ہٮ۪تھ۔ یَپٲرۍ سٲرسٕے چھِ تھٲیمٕتۍ۔ ییٚلہِ وۄزلَنَس تہٕ نِمو گَرٕ، اگر خرابٕے گٔے تیٚلہِ کیٛاہ کَروس؟ مگر مےٚ چھُ باسان وۄزلِنۍ چھِ لٔگۍ مٕتۍ تِم اَصٕل ییٚکیٛاہ۔ بیٚیہِ دۄہ اَکھ زٕ لَگنَس تہٕ پَتہٕ نِمو گَرٕ۔ یِمَن چھِ واریاہ ٹماٹر ٲسۍ مٕتۍ پٮ۪ٹھ، مگر کیٛاہ کوٚر، یِمَن گٔے روٗدٕ سۭتۍ خرٲبی ییٚکیٛاہ۔ روٗدٕ سۭتۍ گٔے یِم خراب۔ وۄنۍ یُس یہِ صاف آسہِ، سُہ وۄزلِس ییٚتہِ تہٕ پَتہٕ نِموکھ پَتہٕ گَرٕ۔ باقٕے مۄکلہٕ أسۍ یَتھ یِم پھوٗل گوبی لَگٲیِتھ۔ بنٛد گوبی چھِ وٕنہِ لاگنَے۔ کاٹھ تھوٚپ نِمو اَپٲری گَرٕ، یہِ اوس نہٕ یِمَن لٲر کُلٮ۪ن ڈَکھ، یِم چھِ أڑۍ لٲر کُلۍ ہوٚکھمٕتۍ۔ وۄنۍ تھوٚو اَسہِ کاٹھ تھوٚپ تہِ سایڈَس کُن، سبزی تہِ تھٲو سایڈَس کُن، بیٚیہِ چھِ گاسہٕ بٲڑۍ تہِ، یہِ تہِ نِمو گَرٕ۔ وۄنۍ کھالو یِم أسۍ آبہٕ تول، پٔٹھراوو اَتھ تہٕ نیرو گَرٕ۔ لیٹ تہِ گوٚو واریاہ۔ وۄنۍ آسہِ میانہِ ویٖوٲرسو آز وٕچھمُت سانہِ وارِ منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھِ تہٕ کیٛاہ کیٛاہ لوگ اَسہِ۔ أزیُک ویٖڈیو اگر میانہِ ویٖوٲرسَن پَسنٛد آو، تِم کَرَن چینل سَبسکرٛایب، بیٚیہِ آسَن سۭتۍ سۭتۍ فیس بُک پیج تہِ فالو کَران۔ چلو وۄنۍ کَرو دوٚیمِس ویٖڈیوَس منٛز مُلاقات، توٚتامَتھ بِہِو تُہۍ تہِ رۄبَس حوالہٕ، بہٕ تہِ رۄبَس حوالہٕ۔